ओ लग्गी, इन्ना निम्है ती एन एन्ने आली ती भेंट नन्तआ लगदन, एकदा आदिवासिर गे नलख ननू, टूड़का बचका लूरगरिया, डॉक्टर, अरा मॉडलिंग ही दुनिया नू तंग्है अरा कुँड़ुख़र गही नामेन सौंसे ख़ेख़ेल बेलख़ा नू परदाचकी रई। हाँ, एन साइखी डॉक्टर रेणुका केरकेट्टा गही पत्त नू बआ लगदन। अदी गही मूली लवाई पद्दा हिके, रतासली कुसमी नू रई। मुदा अक्कुन बेल्जियम नू रई। आद धतम ती डॉक्टर हिके, अरा करीब 16 साल गूटी डॉक्टरी नलख ननर आलर गही सेवा नंजा। 40 बछर गही उमर मंजका ख़ोख़ा आद मॉडलिंग ही दुनिया नू कोरचा। 2020 नू मिसेज सरगुजा, 2020 नू मिसेज छत्तीसगढ़, तले 2022 नू बैंकॉक नू मंजका पेजेंट नू एनिग्मा मिसेज एशिया 2022 चुन्नुरा। इबड़ा हुर्मी ब्यूटी कॉन्टेस्ट गही समा जोरता एनिग्मा इवेंट मैनेजमेंट कंपनी तरती मंजकी रहचा। Thank you, ma'am, for the question. सरकारी तंत्र से मेरा निवेदन होगा कि एक ऐसा कलेक्शन सेंटर बनाया जाए, जहां कहीं का भी सरप्लस खाना, रेस्टोरेंट हो या कोई फंक्शन हो, उसका सरप्लस खाना वहां जमा कराने की व्यवस्था हो। क्षेत्र है, यहाँ पर हम जानते हैं कि इस तरह की प्रतियोगिताएं ना के बराबर हैं। तो अगर किसी का इंटरेस्ट है तो निकल कर बाहर जाना, इसमें कई प्रकार की परेशानियां और दिक्कतें आती हैं, परंतु फिर भी इंटरेस्ट था, इसलिए हम लोगों ने मेहनत की, आगे बढ़े और मुझे गर्व है कि सफलता को पा करके सरगुजा का नाम रोशन कर पाए। सौंदर्य प्रतियोगिताओं में राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर किस तरीके से, कैसे दिखने वाले प्रतिभागी जीतते हैं, उनका लेवल क्या होता है। हम लोग आदिवासियों की तरह ऑब्वियसली हमारा रूप रंग जो है उसी तरह का दिखता है, तो एक तरह से कभी-कभी हाशिए पर हो जाने का डर रहता है। इसीलिए हम लोगों के लिए ये ज़्यादा ज़रूरी है, इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि हम अपनी पर्सनालिटी को निखार करके जो हमारा रूप रंग है उसको कवर करें। आदिवासी आलर गे हूँ सामाजिक कार्यकर्ता रूपे नू तंग्है आलस साय फ्रांसिस गने खूब नलख नंजकी रई। डॉक्टर रेणुका गही बेंजा बेल्जियम ता साय फ्रांसिस गने मंजकी रई। बेंजा ख़ोख़ा इरिब जोड़ीर धनवार पद्दा वाड्रफनगर छत्तीसगढ़ नू कोड़ाकू आदिवासीर गुसन आरिन हुरमी किसिम ती परदआ गे खूब नलख नंजर। कोड़ाकू आदिवासीर मझी ईर गही मेगा प्रोजेक्ट धतमन एरर छत्तीसगढ़ सरकार तरती 2021 नू मुख्यमंत्रीस ईरिन बख्शिस ननर महबा चिच्चस। दगे, बग्गे मा बओन, अक्कु निमन डॉक्टर रेणुका केरकेट्टा ती भेंट नन्तअदन। मैडम, कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू निंगन परिछअदन, ओ लग्गी। जय जोहार, ओ लग्गी। अक्कु निंग्है हालचाल तेंगके और निंग्है परिचय तेंगके, निंग्है चिन्हर एकासे रई। एन बढ़िया रअदन, जमरिन और ओंघोन जय जोहार। और सबसे पहले गा एन निंगन बधाई चिआ बेद्दादन, आगे कि नीन मुरुख बढ़िया, मुरुख उम्दा शुरुआत नंजकादय, नम्है कुँड़ुख़ भाखा और संस्कृतिन बढ़ावा चिआ गे ईद मुरुख बढ़िया प्रयास रई। निंगा गे एन बधाई चिअदन और एम्है कुँड़ुख़ वर्ल्ड ही दर्शकगण आरिन हूँ तम्है समय चिआ गे एन धन्यवाद बअदन। और ओंघोन जय जोहार, ओ लग्गी। एन डॉक्टर रेणुका केरकेट्टा हेकदन। एन सरगुजा जिला ही रतासिली पारिस ता धनेशपुर पद्दा ता रअदन। एन डॉक्टर रअदन और एन सोशल वर्क हूँ नंदन। डॉक्टरी ही काम संगे संगे एन एम्है समाज गे एन्द्रा नीकिम हूँ नना बेद्दा लिक्कन, अने अदिन एन नना गे कोशिश नंजकन। पारिस नू बेंजा क्लास गुट्ठी चिआ लिक्कन। महिला संघ नू हूँ बग्गे टाइम गा चिआ पोलकन, अन्नु हूँ भागीदारी होआ गे एन कोशिश नंजकन। और एम्है कुक्को कुकेर गे मार्गदर्शन चिआ गे एन कोशिश नंजकन। 2020 ती एन ब्यूटी पेजेंट नू भाग होआ गे शुरू नंजकन। सबसे पहले मिसेस सरगुजा, तेकर मिसेस छत्तीसगढ़, और ई पाली अगस्त 2022 नू एन मिसेस एशिया ही क्राउन जितचकन। मिसेस इंडिया ही क्राउन एन मला जितचका, अन्नु एन जोनल क्वालिफायर रहचकन। अक्कुन एन एंगदस ही पढ़ाई लिखाई ही बारे ती सपरिवार बेल्जियम नू रअदन। धैन बखदन निंगन चिन्हर परिचय निंग्है चिअर गे, चिआ खतरी गे। निंग्है टूड़ना बचना अरा धरतम गही पैत नू हूँ तेंगोय पहें सन्ने का तिंकी दिम। एंग्है जनम करम एन अज्जी ही पद्दा नू मंजा, रतासिली पारिस ता लौकसपुर पद्दा। असन 2-3 साल गुट्टी एन परदकन। आ ख़ोख़ा एम बस्तर चइल केरकम, एन्देरगे कि एम्बस असन नुकरी नना लगियस। एंग्है शिक्षा दीक्षा असानिकिम बचेली बस्तर नू, सेंट्रल स्कूल नू, 11वीं गुट्टी मंजा। 1992 नू एम्बस डोनीमली कर्नाटक बदली मंजस केरस। एंग्है 12वीं असन पूरा मंजा, तेकर एन बंगलोर चइल केरकन। एंग्है मेडिकल ही पढ़ाई बंगलोर नू मंजा। मेडिकल ही पढ़ाई मुंजरका ख़ोख़ा एन सरकारी नुकरी नना लगियन। बेंजा ख़ोख़ा सरकारी नुकरिन अम्बिकन की एन अम्बिकापुर होली क्रॉस मिशन अस्पताल नू 2021 गुट्टी एन सेवा चिच्चकन। डॉक्टरी गही की लूर किस्मत आलर गेम ख़क्खरई, अरा अजम मेहनत ननर आलर डॉक्टर बननर, तो नीन थोड़ा सा मेना बेद्दन का एन्देरगे एन्ने कोहा दौ डॉक्टरी नलखन अम्बकी, इदिन अख़आ बेद्दन। ए नुकरी गा मला अम्बका, एंगन अम्बना पड़ारा। एंग्है एड़पा पाड़ी ही संभड़ना ही बारे ती एंगन एंग्है कामन अम्बना पड़ारा। अगुगा एंग्है नुकरी बरकरार रहचा। अक्कुन एंगदस ही पढ़ाई लिखाई गे, आस ही शिक्षा दीक्षा गे, एमा गे बेल्जियम नू रअना जरूरी मंजा। आंगेम एंगन एंग्है कामन अम्बना पड़ारा। अच्छा। और इसन एंग्है डिग्री ही मान्यता मल्ला, इसन एन डॉक्टरी नना बेद्ददन होले, एंगन फ्लेमिश नू वापस कॉलेज काना मनो, डॉक्टरी पढ़ना मनो। अक्कुन गा एन फ्लेमिश भाषा सिखरआ लगदन। भाषा ही इसन बाध्यता रई, रेकी पद्धति सिखरओन और इसन रेकी हीलिंग प्रैक्टिस शुरू ननोन। आद हूँ ओन बेरा ही डॉक्टरी दिकिम हेके, एन हूँ एन्ने नीदी रआ मा बेद्ददन। बहुत खूब। कि नीन ख़द्दर खतरी गे हूँ तिहा नंदी, एड़पा तिहा नंदी औंगे निंग्है नलखन अक्कुन अम्बकी रअदी, एंगा लग्गी ख़ोख़ा नू नीन जरूर फिर से डॉक्टरी काम ननोय हअन। तो एन आगे मेना बेद्दन मैडम निंग्है ती, कि निंग्है बेंजा एकसन मंजा, अरा निंग्है आलस एन्देर नन्दस, और आस गही मने एकसता चिकदस। एंग्है बेंजा फ्रांसिस संगे 2007 नू अम्बिकापुर महागिरजाघर नू मंजा। आस बेल्जियम ता हेकदस और NGO ही काम नन्दस। आखने एन मालखरौदा जांजगीर चांपा नू सरकारी नौकरी नना लिक्कन। फ्रांसिस आगू तिकिम कोड़ाकुर गे बलरामपुर जिला नू काम नना लगियस। आस गे ओंगोन मेडिकल कैंप गे डॉक्टरर ही जरूरत मंजा। तीन उल्ला गे आस मेडिकल कैंप नना बेद्दा लगियस। डॉक्टररिन बेद्दा कुद्दा लगियस, एका डॉक्टरर तम्है काम बूतन अम्बर की तीन उल्ला गे पद्दा नू कौर अरा असन रओर दरे दने। आखने गा बिजली गुट्ठी हूँ मा रहचा। एंगा गे पता लग्गिया खने एन खुशी ती गछरकन, एंगा गे सोशल वर्क नना गे मौका ख़क्खरा। और कैंप गुट्ठी मुंजरका ख़ोख़ा एंग्है फ्रांसिस संगे कत्था बरता चालू मंजा। धीरे धीरे कत्था बेंजा गुट्टी अंड़सिया। और 2007 नू अम्बिकापुर महा गिरजाघर नू एम्है बेंजा मंजा। आस बेल्जियम ता हेकदस, मुरुख दौ आलस हेकदस, तंग्है राजी नू नुकरिन अम्बर की कोड़ाकुर ही मझी नू काम नन्ना ईद अजम कोहाँ कत्था हेके। तंग बड़स फादर सिदोन मास, आस आगे तिकिम कोड़ाकुर गे काम नना लगियस। आस ही मुंजुरका ख़ोख़ा फ्रांसिस आस ही काम ही जिम्मा होचस और अक्कुन गुटी आ कामन बढ़ाबादस। अक्कुन गा 30-35 बरस मंजा केरा। 2021 नू छत्तीसगढ़ सरकार ई काम गे आसिन और आस ही प्रोजेक्ट अदिन सम्मानित हूँ नंजा मैनपाट फेस्टिवल नू। एन हूँ ई काम नू आसिन पड़सदन। निंग्है लोटा पानी आदिवासी संस्कृति ती मंजा, आ बीरी निम्है लोटा पानी गही खबर खूब होहकारी मंजा, कुक्कोस तरतर गे एकअम किसिम गही मस्किल तो मा मंजा आ बीरी। लोटा पानी नू गा जोखस तरती नेहू मला बरचका। अक्कुन आस आखने आस आंगे धनवार ता फादरर, सिस्टरर और ख़द्दर बराती मंजर की बरचका रहचर। धनवार ता फादरर और सिस्टरर समधो समधी ही भूमिका निभाबाचर। बेल्जियम ती बेंजा नू सपरिवार बरचका रहचर। आर गे मुरुख दौ लग्गिया एम्है रीति रसम, नलना तोकना, जमा एरन की आर एम्है बारे नू बहुत कुछ सिखरर। और अक्कुन गूटी नम्है खान पान और नलना तोकना अरा रीति रिवाजन याद नन्नर। हाँ, मने एक नम्है जे आदिवासी संस्कृति रई, आदिन आर इंजरर, मने स्वीकार नंजर और एकदम खुशी जिया ती उर्मी निम्है लोटा पानी गुट्ठी मंजा, इद मेनर की अजम दौ लग्गिया, का नम्है आदिवासी संस्कृति की हूँ कदर और इज्जत रई दुनिया नू। तो अक्कु मैडम, एन मेना बेद्दन का ओन्टा नन बेलखा विदेशी आलासिन बेंजरना ती एड़पम बारी अरा गैरही तालमेल नू एकअम मस्किल तो मा मंजा निंगा गे। मने तालमेल नना गे आते ओक्का इला गे निंगा गे एकअम किसिम की दिक्कत तो मल मंजा। आर ही उज्जना बिज्जना, खान पान, रहन सहन, रीति रिवाज नन्ना रई। लेकिन ओतना गा परेशानी एंगा गे कहियो मा मंजा। एन्देरगे कि आर दौ आलर हेकनर। एन एकासे रअदन और एंग्है तौर तरीकान आर खुशी ती गछरर, एंगन स्वीकार नंजर। अन्नेगा एन बंगलोर ती पढ़चका रअदन आंगे विदेशीर ही उज्जना बिज्जनन एन अक्खा रहचकन। एंग्है ढेर संगियर हूँ विदेश नू नलख ननानर। आर ती हूँ विदेशी आलर ही तौर तरीका ही बारे नू एन मेंजका रहचकन, अगु ती एंगा गे कटिक खबर रहचा, पता रहचा। और एकसन प्रेम प्यार रई, असन एडजस्टमेंट गा मनी दिम कई। मानी कत्था। आ निंग्है आलस ओन्टा एनजीओ चलाबअदस एन्ने मेंजका रअदन निंग्है तिम, ईद एकसन चलरआ लगी एनजीओ, अरा ईद नम्है आदिवासी आलर गे एकासे फायदा चिआ लगी। इदी ही बारे नू तेंगोय। फ्रांसिस ही एनजीओ ही नामे जंगल किड्स हेके। ई एनजीओ बलरामपुर जिला ता धनवार पद्दा नू चलरआ लगी। असन जेसुइट स्कूल रई, Saint John's Berchmans Higher Secondary School। असन कोड़ाकू आदिवासिर बग्गे रअनर और कोड़ाकू मिशन ही अंतर्गत आर गेम आ स्कूल चलरआ लगी। अस्ता ख़द्दर ही पढ़ाई लिखाई और पौष्टिक खान पान और स्वास्थ्य संबंधी देख रेख और अखरी पढ़ाई गुट्टी जम्मा नलख एनजीओ तरती मनी। एमा गे अकय खुशी रई, एमा गे अकय खुशी मनी कि कोड़ाकुर ही दूसरा पीढ़ी अक्कुन इसन पढ़आ लिखआ ले। बहुत खूब, बहुत दव नलख, सामाजिक सेवा, अदिन हूँ आदिवासिर की सेवा निंग्है आलस अरा नीम दोनों झन नना लगदर। मेनर की अजम दव लगिया। और हाड़ी मैडम, निंग्है ती एन मेना बेद्दन, नीन मिसेज सरगुजा अरा एनिग्मा मिसेज एशिया जितचकी। नीन ब्यूटी पेजेंट गही ओरे एकासे नंजकी, अरा ई डहरे एकना पैत नू निंग्है अनुभव एकासे रई? जमा प्रकार ही कामन नना गे कोशिश नंजकादन। सरकारी नौकरी हूँ नंजकन, मिशन गे हूँ काम नंजकन, पारिस ती हूँ जुड़चका रहचकन, महिला संघ नू हूँ भाग होचकन, एम्है ख़द्दर गे हूँ मार्गदर्शन चिआ गे कोशिश नंजकन। अन्नु हूँ एंगा गे इन्द्रिइम कमी लग्गा लगिया। एन इन्द्रिइम नन्ना नना गे बेद्दा लेक्कन। इन्द्रिइम कोहाँ, एड़पा पाले नू और एंग्है काम जगह नू एन इन्द्रिइम रकम रकम ही नना गे बेद्दा लेक्कन। 40 बरस ही मनते मनते एंग्है उज्जना बेज्जना ही तरीका, और कि नलख नन्ते नन्ते उल्ला दिकिम बितरओ कओ, जिंदगी नू इन्द्रिइम नन्ना नना ओंगोत का मला। अदी ही मौका एंगा गे 2020 नू ख़क्खरा, अंबिकापुर नू मिसेस सरगुजा पेजेंट ही आयोजन मंजा और एन अन्नु भाग होचकन, जितओन का मला, ओंगोन का पोल्लोन, अदिन एन मा सोचकन, अन्नु भाग होचकन और सरप्राइज, 90 प्रतिशत वोट ती एन जितचकन केरकन। नेहू मा सोचका रहचर कि ओन्टे आदिवासी महिला आद हूँ 45 साल ही उमर नू जितओ कालो। एन्ने एंग्है आगे ता डहरे खुल्लरा। बहुत बढ़िया। ईद अक्का रिझरना और खुसमारना की कत्था हेके कुँड़ुख़र गे कि नीन नम्है कुँड़ुख़र गही समाज ती, कुँड़ुख़ समाज ती मनर की इन्दा कोहा मिसेज एशिया गूटी गही ब्यूटी पेजेंट नू नीन जीत ख़क्खकी और नामे नम्है कुँड़ुख़र गही नामजद्दी ख़क्खरा। इत्तु एंग्है जिया बहुत गदगद लग्गा लगी। अपन आलर गा जितचका ख़ोख़ा एंगन तिग्गा बाचर पहें नन्नर, एन गा एन्देर बओय, आर गा एन्ने बआ लगियर, ई पच्चोन जिता बाचकादर, ई पच्चोन क्राउन चिचकादर। आलर ही रूप रंग मइय्याँ आर अलखा लगियर, मजाक नना लगियर। मगर एंगन एन्देर ही हूँ फरक मा मंजा। आलर निंग्है बारे नू एन्ने कत्था कमआनर होले एन चीज का पक्का रई, नीन सफलता ही डहरे नू चलर'आ दे। आ जमा कत्था एंगन और आगे बढ़ा बाचा, और मजबूत नंजा, और एन मिसेस छत्तीसगढ़ हूँ 2020 नू जितचकन, मिसेस इंडिया नू जोनल क्वालिफायर रहचकन, अन्नू एन फाइनल और सेमीफाइनल नू काला पोलकन, एन्देरगे कि एंग्यो बीमार मंजा केरा, अदिगे कैंसर मंजा केरा। और ई पाली 2020 नू थाईलैंड नू मिसेस एशिया ही क्राउन हूँ एन जितचकन। बहुत एकदम निंग्है मइय्याँ जुनून र'ई मैडम, जुनून र'ई और जुनून र'ऊ आलर, आर इन्द्रिइम ही नना मुनर, आर गे बस रुचि मन्ना चाहिए। और निंग्है उमर गा, आलर पच्चो बाचर, लेकिन अक्कुन हूँ पच्चो मल एथर'आलदी, और अक्कुन हूँ एकदम हिमठिम बढ़िया बढ़िया और एकदम पेल्लर बेसेम लग्गा लगदी अक्कुन हूँ। तो एन्ने नीन मुन्दभारे बढ़र'ओय, एन्ने एन घोखदन, और निंग्है एन्नेम तरक्की, और जे निंग्है सपना र'ई आद एन्नेम पूरा मनन नेकन। तो हाड़ी निंग्है अरा एड़पा ता आलर खतरी गे, निंग्है बरना बेड़ा खतरी गे, निंग्है एन्देर घोख र'ई, एन्देर सोचना र'ई, एन्देर योजना र'ई, अदिन तनी सुनतेंगे। अक्कुन गा एम बेल्जियम नू र'अदम, एन एस्ता भाषा सिखर'आ लगदन, फ्लेमिश भाषा, और ड्राइविंग लाइसेंस गे एन अक्कुन पढ़'आ लगदन, कोशिश नना लगदन। अदी ही मतलब गा ई मंजा कि एंगा गे इसन पुना जिंदगी शुरू नना गे सिखरना मनाली। एम र'अदन ई एड़पा एंग्है ससे, बरना साल ई एड़पा नू रिनोवेट नना र'ई। अन्नु एंग्है हूँ ऑफिस मनो। अन्नु एन रेकी हीलिंग ही प्रैक्टिस ननोन ब'आलेन। और निंग्है बेसे एन हूँ ओन्टे यूट्यूब चैनल चालू नना बेद्दालेन। ई चैनल मेडिटेशन ही बारे नू मनो। इदिम एंग्है सपना र'ई। बहुत बढ़िया सुचकी र'ई निंग्है, एन्नेम सपना इरनुम र'अके और मानवता की सेवा खतरी गे, आलर की सेवा खतरी गे मुन्दभारे परदनुम र'अके और एन्नेम सेवा निंग्है ती, निंग्है एड़पम बारिर ती, निंग्है आलस ती मन्नुम र'अन नेकन। तो बहुत बहुत धैन ई कत्था गे हूँ। और लूरगरिया, मने कि नीन शिक्षित र'अदी, डॉक्टर हतम नना लगकी, अरा नन बेलखाप, इदा तो विदेश नू र'अते हुए भी नीन दौले कुँड़ुख़ कछनखर'आ गे ओंगा लगदी। इद एकासे मना ओंगिया, नीन एकासे ई कुँड़ुख़न कत्थन सिखिरकी? मने एन्ने मौका एकासे ख़क्खरा केरा? बहुत आलर गा कॉलेज गुट्ठी कानर और कुँड़ुख़ कत्थम बलनर, लेकिन नीन गा बढ़िया एकदम ठौकम कछनखर'आ लगदी। इद एकासे मंजा? पढ़चका लिखचका और नुकरी पेशा आलर हूँ कुँड़ुख़ अख़नर। एन सन्नी नू 2-3 साल गुट्ठी पद्दा नू परदिकन, आंगेम एन कुँड़ुख़ कत्थन अख़दन। ख़ोख़ा हूँ कुँड़ुख़र ही मझी नू रहचकन। एड़पा नू गा इंगियो एम्बागर हिन्दी ती कछनखर'आ लगियर। आर ही परिया नू आर हिन्दी ही महत्वन समझारर की हिन्दी सिखरर, एमन हूँ सिखाबाचर और एड़पा नू हूँ हिन्दी ती कछनखर'आ लगियर। अक्कुन आ परिया ता ख़द्दर आरिन एरो होले, आर कुँड़ुख़ कत्थन बलनर और तम्है ख़द्दरिन हूँ सिखाब'आ गे पोल्लानर। अक्कुन अपन भाखा ही महत्व आलर बुझर'आनर और सिखर'आ बेद्दानर। और निंग्है बेसे आलर ही प्रयास मुरुक बढ़िया र'ई। एन इदी ही तारीफ नन्दन और निंग्हन बधाई ब'अदन। निम्है बेसे आलर ही प्रयास ती नाम और आगे बढ़र'ओत। धैन ब'अदन एंग्है तारीफ नन्ना खतरी गे। और निंगन एरर की कुँड़ुख़र जरूर घोखोर, सोचोर, पेल्लर जोंख़र, का इन्दा बग्गे डॉक्टरी पढ़ार की, विदेश नू र'अर की, शिक्षा दीक्षा, डॉक्टरी नू व्यस्त र'अर की हूँ इन्दा नीन कुँड़ुख़ कत्थन अक्कु गुट्ठी अरगी मोधर'आ, और एकदम ठौकम दौले कछनखर'आ लगदी, इत्तु नम्है कुँड़ुख़र प्रेरणा हो'अनर नेकआ, और ई भाखन मने अम्बनर काड़नर नेकआ, मने तुच्छ अम्बनर ननर नेकआ, और इदिन हूँ सिखरनर नेकआ। अंग्रेजी भाखा, चाहे स्पेनिश, चाहे और नन्ना नन्ना भाखा गा सिखरना कोड़े दिम हिके, लेकिन तंगआ अयंग भाखा, तंगआ समाज ही भाखा हिके, इदिन एकदम मल मोधरना चाहिए, इदिन कछनखरना चाहिए कुँड़ुख़र गे। तो आगे नाम मेना बेद्दन, नम्है कुँड़ुख़ समाज अरा अक्कुन एकसन रअदी, आ समाज मझी एन्देर फाँक इथरई, इदा तो एन्देर अंतर रई नम्है संस्कृति और आर गही संस्कृति नू, एकसन नीन अक्कुन रअदी? उराँव समाज और इस्ता समाज नू मुरुख अंतर रई। नम्है समाज नू नम्है कुँड़ुख़ आलर ओन गुट नू रअनर और इसन आलर एकल जिंदगी उज्जनर। नम्है गुसन सामाजिक नियम कानून ती आलर बंधरका रअनर। और इसन जाति सिस्टम गा मल्ला अन्ती। तो इसन सरकारी नियम कानून दिकिम एकला रई। नम्है राजी नू सांस्कृतिक कार्यक्रम हूँ बग्गे मनी। लोटा पानी, नलना तोकना, छट्ठी, गमी, इन्द्रिम मनते रई। इसन होने मल्ला। नम्है राजी नू बेंजा हूँ, बेंजा नू कइन खेपा काना बरना मनी। बेंजा नू सराती बराती ही सिस्टम गुट्ठी रई। इसन गा 2 घंटा नू बेंजा कार्यक्रम मुंजरी कई। नम्है राजी नू नाम नेखयम गुसन हूँ काला ओंगदत, भेंट मुलाकात नना ओंगदत। इसन गा अपॉइंटमेंट बिना मा मनी। ई मुरुख फरक रई। मने ढेर बग्गे फरक रई और नम्है कुँड़ुख़र बिस्सिम नम्है बेंजा पाही गुट्ठिन समय चिअनर और मने नम्है परंपरा, आदिवासी संस्कृति, रीति रिवाज गुट्ठी रई। नलना बेचना जे इसन कुँड़ुख़र गोल गोल मनर की किंदरारनर और नलनर जोड़रअर की आपस नू, अन्ने गुट्ठी असन मनी का मल मनी? होन्ने बेसे गा मा मनी। नलनर, इसन हूँ नलनर दरा, आद अलग प्रकार ही रई। ओन्टे ओन्टे नलनर, जोड़नर की मा नलनर। हाँ, तो समाज अलग अलग रई, औंगे ना। नम्है कुँड़ुख़र गही संस्कृति विदेश नू मल इथरई, नम्है कुँड़ुख़र मझी में इबड़ा नलना बेचना गुट्ठी इथरई। कुँड़ुख़ डंडी अरा कुँड़ुख़र गही नलना तोकना नू एकअम उल्ला निंग्है इच्छा मने लग्गा लगिया का, रुचि रहचा? अगर एन्ने रुचि रहचा होले के डंडी हूँ आख़दी हन, तो ओन्टा डंडी हूँ एक दो लाइन मन तो ए भैंस। कुँड़ुख़र ही ख़द्दर ती नलना पाड़ना नू एसन ख़ोख़ा रओर। एन हूँ मुरुख बेचा लिक्कन, भारत नू रहचकन ख़ने। एन डंडी गुट्ठी गा ढेर बलदन, लेकिन ओन्टे गिरजा डंडी पाड़ा ओंगदन। आम के अम्बा, आम के अम्बा, आम के अम्बा, आम के अम्बा। परता टोड़ंग नू नीन आयो एमन ख़ाप के। परता टोड़ंग नू नीन आयो एमन ख़ाप के। आम के अम्बा, आम के अम्बा, आम के अम्बा, आम के अम्बा। बहुत सुंदर, बहुत बहुत बेस लगिया, निंग्है रागे हूँ बहुत अच्छा लगिया। और ओन्टा सवाल, मुंजा नू नीन कुँड़ुख़ वर्ल्ड ता ईरू आलारिन, नम्है कुँड़ुख़ारिन, इन्द्रिम और इन्द्रिम कत्था, दव कत्था, मैसेज गही रूपे नू चिआ बिद्दी होले, अइसन चिआ ओंगदी, स्वागत रई निंगा गा कत्था गे। एंग्है तरती संदेश ई रई का दुनिया ही एकाम हूँ कोड़ा नू रओर, अपन भाखा और संस्कृतिन मा मोधरना चाहिए। ईद गा पहला। और दूसरा, जिंदगी छोटे गुना रई। एमा गे नाम मात्र ही जिंदगी मा उज्जना रई। एमा गे इन्द्रिम विशेष, इन्द्रिम कोहा नना गे कोशिश नन्ते रअना रई। आंगेम निम्है अपुन जो चुहुट रई, अपुन जो गुण रई, अदी ही मुताबिक आगे बढ़रआ गे कोशिश नन्ते रअना रई, मेहनत नन्ना रई, सोच उइना रई और रिस्क होआ गे सिखरना रई। नाम रिस्क मा होओत होले, एकासे नमा गे कोहाँ सफलता ख़क्खरओ। और ओन्टे कत्था एन तेंगा बेद्दादन। अक्कुन एम्है आदिवासी समाजन तोड़आ गे जमा बरन ही कोशिश मनाली। नमा गे अक्कुन अपन गुट, अपन संगठन अदिन बड़ियर उइया गे नलख नन्ना रई। नमा गे इसघा पटगा, स्वार्थ, अलगाव और अनबन अदिन अम्बर की ओन गुट नू रआ गे मेहनत नन्ना रई। इदिम एंग्है संदेश। बहुत, कुँड़ुख़ वर्ल्ड गे। बहुत बढ़िया संदेश निंग्है। नमा गे कुँड़ुख़र गे ओन्द जुट रअना अक्कय चाड़ रई, ओन्द जुट रओत होले नम्है समाज ता कुँड़ुख़र गही सवंग हूँ बढ़रओ और नाम हुरमी चीजन मिले जुले मनर की इन्द्रिम समस्या मनो, दुख बरओ, अदिन निपटारआ गे ओंगोत। तो बहुत बढ़िया लग्गिया निंग्है ती कछनखरआ गे और इन्दा दव निंग्है ती कछनखरना और निंग्है इन्दा उपलब्धि और इन्दा बेड़ा नीन चिचकी कुँड़ुख़ समाज गे, कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल गे और एंग्है तरती कछनखरकी, अदी खतरी एन ढेर बग्गे धइन बअदन और मुंजा नू ओलग्गी बअदन। जय जोहार, ओलग्गी, धन्यवाद।